Nau pai, kuman sera hata ki long sa kuman sa nyam dong ta pit ta. Shau sam la man, man hanu hai rang hai so. Kuyo tet mun kisha tet mun le, la ya pan chula pan. Sab mun te du mun ta ya nu cha la pat. Le man an sau dan jang a man, an sau ka dan jang le man. Sera hata kule kin kin ba nyuk ma lai ma, kin ba that ma lai ne ma. Wa man sau phung pa nyuk phung sera hata, ta jang ta tra. Man sau ha lam ta jang ta tra, man sau hama an man. Mo tun la an ne man, hama an ne man. La man thung ma dang wat am. An ka pyong si da da kat ma thung ma dang wat. An sau si dang wo ko ka. Hok sa an wa ne ka, man ta pem man. Ka bin ta ya. Wale ta an sap man ja man ne man. An la phu ka mai. La phu ka mai ka an hu tem. Jo la ba la sap man. Ya chak ne da mit bang man de. Do man da, do me rang me, do man da so ro man ne. Ja man la ba la an hu tem ka ta sap. Ali mhok ali. Ta sap. An ta sap. Mane, ane hotem lo, ane mungkhe lo tu me hotem ka yin. Ajan man wa ne chan, song ken de jam me, ajan ane tu me. Lo ka man, ka hi lai tu me, so. Lap ti, bale ka lap ti, tong hi tong, an jao hai ka man ne tu me, an nau ka bin da. Nau ka bin da. Am san do dau hoi dau. Talim da phun, tang ke da ka na ka ka ni hau ka ko ga san phan ma la han cha da ko ni ta ma phan ma la han cha. Da ko ni le phe an cha ko da ka ne ka ta ra mu ka ate. Ate sa ko ma tu. Ate chiri mo mo khe ma da do. Jam, man song na ta chat na mai, ta gram kat mai. An man, jai ne ma tu na ra, man, an ko le ne ra, man te ka chang hi tan tha, an ne. Te ka chang hi, an song ma te, ma te hi, la an ra re shem, don so ra, tin ta ma ra. Ka chang la shem, an ma ka ne song ma te hi ya ga, te ka chang hi tan tha. An so, long men so, an so kha ya ta ki long sa ka man sa nya da ki ta nya dong han an so, tha rang ha ta wan ye, so wan ye. Yine man to jo, tu la yi mang, that mang la yi ma am, ma kang na jo mung ke ding, an ju, an ju ke nang san ne, an jo, jo ra ha to, mun ja wen de. To jo, na ni ta shi san, mun jo dong ja he, to jo da sen de, pra am de. Jo shau la, ka man sa yong ke shi, tu na to ka, ta nyan da. Matam le ni ka ta ta ma pa. An den ka wa. Matam ne ma ne ka na ma ta ya. An sa wan. An sa ta jang ne ta ta ran. An sa sa man tun, an sa sa man tun mun de man. Tam den na ka, dan so na ka, dan khai na ka. Ram ma ya ko yo ya san dan ba sa ko ne ka. Reng phong wan ne ma, an nau ka bin da, phong wan ya, sen san hani lao ne ma ka, phong wan ya, nau ka bin da, a le tam pum le tang wo da. Na, to na, len ne ma ne, an sau da ka wan ne. Dukan ba ja ke. Ba le je. Ba ja. Dukan na je thaso. Koli sayunga. Ki kahaya pui menta wa, ala pa ma chau ke ku pa. Chau ka chini amma pa ma. Asa wa kam. Anyam jong nan chini ang chini to. Chau kan nang san, kan bin kan nang san, an so de, len na ha tau, an so de, thai na ha tau. An, ki suk ne man to am, ki taman kan bin kan nang, an so, len ka am ya, ai yun kan bin kan nang, ki kung, yun kan bin kan nang, kan bin kam an so, kan bin ta ta ne, thau kan am len kan, an so, ka shi ne de sa shi de an du du len ma. Ki ne king ani mang that mang lai ne mai ma ka mang so ka. An so da ka ne du du. Ja man de shau ra na an ki lan sa ka man sa. Nyam rong ne an sa ka shi tu na tu ka. Jam bu bu han so. Ye ra tan so ra ka. Pan ma la han cha ka me ra an jam ta ta ra an so ta jam. An so ta ta ra. San ka yan jam hin. Ya, anjang tatra ni ma ma. Ya, shan do ye, hoi ye, alim da kon da tu ma. Anjang da pi ka la ma, hoi rang hai, but bang hai, phan mala, jamin ye, ro ki sham phan mala. Tam isam ni hinu chada pe ri tapi ma. Somo ko tangma yo so yo. Oh, thik. Tula ne kha chikana. Nei la de kha hu. Ayu kumben de kha ka an thong ka sam. Do ma pam. Kanyan da kayu ma ma. Kanyan ma da le la video he thong na ne ka. Kanya na sa yu ma ma. Mun lan hara chami ki thanya sa chami tro ku thong sini na. Sa sam de kha kana. Ayu ka.